Nish ta mee çheu-mooie yn Bay Queen er yn Çhooylaghan ayns Purt le Moirrey. Shegin dou gra dy vel yn troggal shoh jeeaghyn trimshagh agglagh yn laa t'ayn jiu, as s'bastagh shen, er yn oyr dy row ram skibbyltee boghtey, bunnys 300 jeu ooilley, tannaghtyn ayns shoh bleeantyn er dy henney. Va'n troggal shoh troggit 'sy vlein 1890, as va'n thalloo shoh lesh yn lught-thie Kelly. Va ram skibbyltee boghtey çheet dys Mannin ayns ny bleeantyn 30, as va bunnys 300 jeu tannaghtyn ec yn Ballaqueeney. Va 140 dy 'leih gobbraghey ayns shen. Va halley mooar ayn chammah's thie fillym. Va'n thalloo lesh yn lught-thie Kelly va gobbraghey ec yn gowaltys Ballaqueeney. Va ooilley yn bee son yn thie goaldee çheet voish yn gowaltys shen. Ec jerrey yn nah chaggey mooar, haink Ree Shorys dys yn Ellan as hug ad shilley er Purt le Moirrey, as hooar ad magh dy row yn armee gymmydey yn Ballaqueeney son traenal 'sy chaggey. Lurg shen ren ad caghlaa yn ennym voish Ballaqueeney dys yn Bay Queen. Ayns ny bleeantyn 1930 ren yn colught McArds troggal yn ayrn elley jeh'n troggal.